ሰኒ ዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ በኪት አሌላት ዒድ እስትቅላል ኤረትርያ ዲብ እምብል እግል እላ ሰዓት ዱሉይ ለሀላ አኽባር ለቀርብ እግልኩም አድም ሳልም ሐሪሽ አና ከሰልፍ ዐበይ አርእስ አኽባር። ሜርሐት ድወል ወሕኩማት አስክ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። ውዛረት ርዝቅ በሐር ሐድ ኦሮት ቢልዮን ናቅፈ ለከለፈ ብንየት ተሕትየት ሸቄት። ዲብ አቅሊም ግብለት እግል ብንየት መአሰሳት ዓፍየት ዝያድ 139 ሚልዮን ናቅፈ ማል ፈግረ። ምን አኽባር ካርጅ፣ ሩአሳ አሜሪካ ወሩስያ አስክ ህድግ ወመፋሀመት ሕበር ነትሎ ህለው። ዲብ ህንድ ዲበ ሐልፈየ 24 ሰዓት 4500 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ሞተው። ምን አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ። ርኢስ ጅምሁርየት ቻይና ሺ ጂንግፒንግ፣ ርኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ጀርመን ፍራንክ ቫልተር ሽተይንመር፣ ርኢስ ውዘራ ታይዋን ጀነራል ፔራትዩት ቻን ኦ ቻት፣ ርኢስ ሕኩመት ስሪላንካ ጎታባያ ራጃፓክሳ፣ ክምሰልሁመ መልክ መምለከት ሞሮኮ መሐመድ ሳድሳይ እብ መናሰበት 30 ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ አስክ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዓፍየት ታመት እግል ኤረትርያ ወሸዐባ ህዬ ሰላም፣ ረሐየት ወመትቀዳም ለአተምነው ሜርሐት እትላ ገሽረት ኮቪድ 19 ክብድት ምሽክለት ዓፍየት ሸዐብ ዐለም ጋብአት ዲቡ ለህሌት ወክድ፣ እት ፍንጌ ድወል ለትገብእ መዓወነት ወሰዳይት አሀምያታ ውቅል ክምሰልተ ዲብ ሸርሖ፣ ናይ ሕውትነት መስንዮቶም ምስል ኤረትርያ እግል ለአደቅቦ ክምሰል ሸቁ አከደው። ርኢስ ጅምሁርየት ቻይና ሺ ጂንፒንግ እተ እብ ስሜት ሸዐብ ወሕኩመት ቻይና ለነድአያ ልእኮቱ፣ ኤረትርያ ወቻይና እማነት ሕበር ለአሰሰያ ናይ አማን መሳኒት ሰብ ሽርከት ሰበት ተን፣ ዲብ ምህም ላቱ መጃላት ወመሳሌሕ ለትፋሀመያ ወሕድ ለዓውና ለጸንሐያ ክምሰል ተን ሐበረ። እትላ ምስንዮት እላ ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለገብእ መትሳዳይ እግል አተረዶቱ ምህም ክምሰልቱ ለቤለ ርኢስ ሺ ፒንግ፣ ዲብ ለትወቀለት ደረጀት እግል አብጽሖቱ እብ ጀሀቱ ወእብ ጀሀት ሕኩመቱ ለቦምቱ መብዳእ ወመዳሊቱ እግል አድመኖት ሰኔት ትምኔቱ ሸርሐ። ውዛረት ርዝቅ በሐር፣ ገማል አርዛቅ በሐር እግል አትሐሶሳይ ወአደቃብ እበ ወዴቱ ጸገም እተ ሐልፈየ ሰኖታት ሕርየት እብ ሐድ ኦሮት ቢልዮን ናቅፋ ብንየት ተሕትየት ሰኔት ክምሰል ሸቄት አትአመረት። ተፋሲሉ ምን እዮብ አብርሃ ልተላሌ። ውዛረት ርዝቅ በሐር፣ ገማል አርዛቃት በሐር እግል አትሐሶሳይ ወአደቃብ እበ ወዴቱ ጸገም እተ ለሐልፈ ሰኖታት ሕርየት እብ ሐድ ኦሮት ቢልዮን ናቅፋ ብንየት ተሕትየት ሸቄት። ወራታት ለውዛረት አበርካት ርዝቅ በሐር፣ እዳረት ወመራቀበት አርዛቃት በሐር ክምሰልቱ ለሸርሐ ናይ ዶሉ ሙዲር መክተብ ወዚር አሰይድ ተክለ መንግስቱ፣ እብ አሳስ እሊ ዲብ በርከት እቅትሳድ ወጠን ሐዞት ጀላብ እግል ተህለ እሉ፣ ሽቅል ሳፊ ሸቅየት፣ አከዶት ደማነት ነብራ፣ እተይ ወመናበረት መጀልበት ዐሳ፣ ስካን ግንራሪብ በሐር ወቀወሺ እግል አትሐያስ፣ ሕስር ውቁል ሂበቱ፣ ደማነት ዳይመት ለቡ አግቡይ መትነፍዖት አርዛቃት በሐር ክም ለህለ መትጻጋም፣ ክምሰልሁመ ሕያያም አርዛቃት በሐር ወድዋራ እግል አድመኖት ምነ አግደ ሀደፉ ክምሰልቱ ሐበረ። አርዛቃት በሐርና እግል ልትዐቀብ ወዓፍየት ድዋር በሐርና እግል ትትደመን ለከድም አዋጃት ወቀዋኒን እንደ ዳለ ሄኔ፣ ጽበጥ ወነዳፈት ድዋር በሐርና ዲብ ራቀቦት ዶር ውቁል ለአገደ ክምሰል ጸንሐመ ወደሐ። ናይ ለመድ ጀለቦት ዐሳ እግል ልጠወር ህዬ ናይ ዶሉ ሙዲር ፈርዕ ወሳይቅ ወሐብሬ አሰይድ መሕሙድ እድሪስ፣ መጀልበት ዐሳ እት መሓብር እግል ልትከምከሞ እብለ ገብአ ወቀይ፣ እት አቃሊም ግብለት ወቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ዓመት 37 መሓብር መጀልበት ዐሳ እንደ ትከወና ወራታቱ እግል ለአደቅብ፣ ናይ ቴክኒክ ምህነት ወእዳረት ተእሂላት ክምሰልሁመ ሰዳይት ዐፍሽ ክም ገብአት እግሎም ሸርሐ። ለዲብ መርከዝ ተእሂል ምህነት ሐርጊጎ ወብዕድ ለተህየበ ድሩሳት ህዬ፣ ስዋገት ጀልበት፣ ብስር ጀለቦት ዐሳ፣ አግቡይ ጽብጠት ወሸቅየት አጅናስ ነብረ ዐሳ፣ አትሳናይ ሞተራት፣ መራቀበት በቃዓት ዐሳ፣ እዳረት ወራቀቦት በሐር ወአርዛቁ ለከምከመ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ሐድ 2400 መጀልበት ዐሳ ተእሂል ክም ነስአው፣ ዝያድ 151 ሚልዮን ናቅፋ ለዐውሉ ጅላብ፣ ሞቶር ወሸግዒት ለከምክም አላት ህዬ እብ ሰዳይት ሰሉፍ ክምሰል ተህየበዮም አሰይድ መሕሙድ ሐበረ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እት ሐሌብ ለትበኔት ወርሸት ጅላብ ሐሬና፣ እት መደት 10 ሰነት ዲብ ጀለቦት ዐሳ፣ ስያሐት ወዐቂብ በሐር ከደማት ለለሀይባ፣ 60 ናይ ፋይበር ግላስ ጅላብ እት አቅራጥ ቀበት ዐድ ወካርጅ ከደማት ለሀይባ ክምሰል ሀሌትመ ወደሐ። ጠወሮት መቅደረት አዳም አሳስ ናይ ኩሉ ለልትኤተን በራምጃት ቱ ለቤላ ናይ ዶሉ ሙዲር ፈርዕ ብሑስ አሰይድ ማሕታ ጎይተኦም ህዬ፣ ለውዛረት መቅደረት አንፋራ እግል ወቀሎት፣ እግል ዝያድ 200 እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለትፈናታ ምህነት ክምሰል አድረሰቶም ሐበረ። በቃዓት ዐሳ እግል አከዶት እተ ገብእ ካድም ህዬ፣ ምን ሰነት 2001 አስክ ሰነት 2012 እብ ለገብአ ብሑስ፣ በቃዓት ዐሳ ኤርትርያ ደረጃት መራቀበት ነብረ አትሓድ ኤሮጳ ለአትመመ ሰበት ቱ። እብ ደረጀት እዲና ከብተ ክም ረክባ ለሸርሐ አሰይድ ማሕታ፣ ዲብ በሐር ቀያሕ ኤርትርያ 600 ጅንስ ዐሳ፣ ሐምስ ጅንስ ጋብለ በሐር፣ ሰቡዕ ጅንስ ዐሳ ኔብራይ፣ ስዕ ጅንስ አቡ ሰላማ፣ 78 ጅንስ ሰራይር በሐር፣ 220 ጅንስ ዕንቦባ በሐር፣ ሰማን ጅንስ ሰዓር በሐር፣ ክምሰልሁመ ሐድ 286 ጅንስ ምን አቀጥፍ በሐር ክምሰል ተአመረው ወተሐፈዘው ሸርሐ። በል እሊመ እት ጀዛይር ዳህላክ ወድዋራቱ ክምሰልሁመ ባጽዕ ወዐሰብ ዝያድ 200 ሄክታር ዕጨይ ሾራ ክምሰል ትሸተላ፣ ዲብ ሸነኮት ክስሐ በሐር ወደማር ድዋር መራቀበት ትርድት ክምሰል ገብአቱ፣ እብ ደረጀት ወጠን ህዬ ዲብ 71 ከዛን ሰለስ ጅንስ ዐሳ ክምሰል ትፋራ ለትረከበት ሐበሬ ትወዴሕ። ልካወና ደታት ክምጃ ታሪክ ሪሙ፣ ሕሉሙ ወፍዩ፣ ጸናቂቱ ዓቅሙ፣ ዝተረግፈ ሽሻይ ዝነጠበ ደሙ፣ ንዋያ ከይጠ- ንሐምደከ እዮብ አብርሃ ዝፈዳይ። ምን ርዝቅ በሐር ዲብ ሐብረ ውዛረት ዓፍየት እግል ንትዐዴ። ዮም 19 ማዮ ዲብ መራክዝ ክልኩል አቃሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ወጋሽ ባርካ እብ ለገአ ፍሑስ ላቦራቶሪ ሰማን መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ራክቦም ክምሰል ጸንሐ ተአከደ። ህቶም ህዬ ስስ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ በህለት አርበዕ ዲብ ዐሰብ፣ ክልኦት ዲብ ጢዖ፣ ክምሰልሁመ ክልኦት ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርካ በህለት ኦሮት ዲብ ባርንቶ ወኦሮት ብዕድ ህዬ ዲብ ስነይ ክልኩላ ምነ ለጸንሐው ቶም። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዐደድ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን ኤረትርያ አስክ እለ ዮም 3887 በጽሐ ሀለ። 3700 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 14 ለሞተው ወ173 ህዬ ልሳዕ ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት 19 ማዮ ሰነት 2021። ውዛረት ዓፍየት ዲብ ቀበት 30 ሰኖታት ሕርየት ሰለስ ኢነት ለአሽቀያ ወጠንያይ ቀዋኒን ክምሰል አፍገረት ወአትሳኔት፣ ጌምያይ ወዚረት ዓፍየት ዶክቶር ምስማይ ገብረሂወት ምስል ኤሪና ዲበ ለወደያ መቃበለት ሸርሐ። ለዲብ ሰነት 2091 ክምሰልሁመ ዲብ ሰነት 2010 ወ2021 ምስል መራሕል አውለውያቱ አትሓያስ ዲብ ገብእ ዲቡ ለመጽአ ወጠንያይ ቀዋኒን ዓፍየት፣ ምስል ብዕድ ናይ ወጠን፣ ክምሰልሁመ መንጠቀት ወእዲነ ንዛም ለገይስ ክምሰልቱ ለሐበረ ዶክቶር ምስማይ፣ እሊ አዜ ልትሸቀ እቡ ለሀላ ቃኑን ለቀዳም ርሒብ ጽበጡ ለቡ ዲብ ገብእ፣ ለቀዳም ርሒብ ጽበጥ ለቡ ዲብ ገብእ፣ መራጅዐት እንዴ ገብአት ዲቡ ለአትዳላ ወእስክ ሰነት 2030 ለለሸቀ ክምሰልቱ ወደሐ። ዓፍየት ታመት ወሀለዮት ሰኒ እግል ክል ኤረትሪ ዲብ ክል ዕምር ክም ሀደፍ ለነስአ ወጠንያይ ቃኑን ዓፍየት ኤረትርያ፣ ዓፍየት ወሀለዮት ሰኒ ናይ ሸዕብ ኤረትርያ እግል ልትወቀል ለትብል ሩእየት ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕል ለአመመ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ ህዬ፣ በቃዐቱ ወደማኑ ለተአከደ ከደማት ዓፍየት እግል ወጀዶት፣ ክል መዋጥን ህዬ መሕገዝ ማል ወብዕድ መጋዴዕ እቱ እንዴ ኢልትካሬ ለአትዳለ እግሉ ከደማት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ እቡ፣ ለአተቅድሩ አግቡይ ውጡይ እግል ልትከለቅ እግሉ እበ ለትወቀለ ልትሸቀ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ዶክቶር ምስማይ ዲበ ሸርሑ፣ ውዛረት ዓፍየት ምን ሰነት 2021 አስክ ሰነት 2030 እፍግርቱ ለህሌት፣ እብ ኑዕየቱ ለትፈንተ ወጠንያይ ቃኑን ዓፍየት፣ አከዶት መትመዳት ከደማት ዓፍየት፣ ወጀዶት ምህም ወታምም ከደማት ዓፍየት፣ አከዶት በቃዐት ናይላ ላልትሀየብ ከደማት ዓፍየት፣ አተረዶት ለትመሳኔት መሻረከት ዲብ መጃላት ብዙሕ፣ አተረዶት ራትዐት ወፍገሪት ለበ ሽርከት ክምሰልሁመ አከዶት መትሰባል ላልብል ለልትረከብ ዲቡ 11 አብሳር ለአከምከመ ክምሰልቱ አፍሀመ። እሊ አርበዕ ክፋላት ለጸብጠ ወጠንያይ ቃኑን ዓፍየት፣ ምስል ሓድረት ሓለት ወተሐድያታ ክምሰልሁመ፣ ምስል መብዳእ ወሕሽሞታት ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ለገይስ፣ ምስል መብዳእ ቃኑን ሕኩመት ኤረትርያ ለዋፍቅ፣ ዲብ አሳስያይት ዓፍየት ለሀላ ለአትሐደሰ ገለድ ወርእየቱ ዋድሐት ለቡ ክምሰልቱ እብ ተፋሲል ሸርሐ። ዲብ አቅሊም ግብለት እተ ሐልፈያ 30 ሰኖታት ሕርየት፣ ክድመት ዓፍየት፣ ብንየት ተሕትየት፣ መቅደረት አዳም ወአላት እግል አደቀቦታ እበ ገብአ ወራታት እግል ብንየት መአሰሳት ዓፍየት ዝያድ 193 ሚልዮን ናቅፈ ማል ክምሰል ፈግረ ተአመረ። ተፋሲሉ ምን መሐመድ ሪስ መሐመድ ልተላሌ። ዲብ አቅሊም ግብለት፣ ዲብ 30 ሰነት ሕርየት፣ ክድመት ዓፍየት እብ ብንየት ተሕትየት፣ መቅደረት አዳም ወአላት እግል አደቀቦት፣ እበ ሰርገለ ወራታት ዲብ ብንየት መአሰሳት ዓፍየት ዝያድ 193 ሚልዮን ናቅፈ ማል ፈግረ። መስኡል ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት ዶክቶር አማንኤል ምሕረትአብ እግል ኤሪና እት ለሀበያ ሐብሬ፣ ዲብለ አቅሊም ቀደም ሕርየት ክልኤ እስብዳልየት፣ ሰለስ መርከዝ ዓፍየት፣ 22 ዕያደት ሌጣ ክምሰል ዐላ፣ ለክድመት ህዬ እመ ጆብ እሊ ድህርት ወዲብ መዳይን ሌጣ ለተሐደደት ክምሰል ዐለት እንዴ አሸረ፣ ሐቆ ሕርየት እበ ተሀየበዩ መትአያስ ላኪን፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ሰቦዕ እስብዳልየት፣ ስዕ መራክዝ ዓፍየት፣ 42 ዕያዳት ወክሊኒካት መራዐየት እማት ወአጀኒት፣ እብ ጀሚዕ 60 መአሰሳት ዓፍየት ክምሰል ሀለ ሸርሐ። መቅደረት አዳምመ እብ ኑዕየት ወቅያስ ክምሰል ዜዳ ለሐበረ ዶክቶር አማንኤል፣ ዕልብ መሀኒን ዓፍየት እብ 500 ምእታይት፣ ዓም ሐካይም እብ 330 ምእታይት፣ መራዐየት ሐማይም እብ 237 ምእታይት፣ ሴድየት መራዐየት ሐማይም እብ 330 ምእታይት፣ ተክኒሻናት ላቦራቶሪ እብ 1125 ምእታይት፣ ፋርማሲስቲ እብ ዝያድ 700 ምእታይት፣ ተክኒሻናት ራጂ እብ 525 ምእታይት፣ ሰብ መቅደረት ዓፍየት መጅተማዕ እብ 478 ምእታይት፣ ሰብ መቅደረት አንያብ ህዬ እብ 1450 ምእታይት ክምሰል ዜዳ አፍሀማ። መጥመጦር አፍየሖት መአሰሳት ዓፍየት ወረተቦት ሰብ መቅደረት ዲብ ወሰኮት ፈሀም መጅተማዕመ ፍገሪት ሰኔት ለቡ ወቀይ ክምሰል ሰርገለ እንደ አሸረ ህዬ፣ እብ መጆብ እሊ ክድመት ውላደት ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እብ 317 ምእታይት ክምሰል ትወቀላ፣ ክድመት ዓፍየት አፍረዮት፣ መራቀበት ቀደም ወሊድ ወክታበት አጀኒት ዝያደት ክምሰል ዐባ፣ ዲብ መንደፈራ ለትዳለ ወጠንያይ መርከዝ ፌስቱላ ህዬ፣ ምን ኩሉ አቃሊም ዐድና እግል ለመጽአ እማት ለትትሐመድ ክድመት ለህይብ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ሰበብ ሞት ወምስክና ለዐለ ሕማማት እግል ራቀቦት ለሰርገለ ወቀይ እብ ለከስስ ህዬ ዶክቶር አማንኤል፣ ዝያድ 1.5 ሚልዮን ናሙስያ እግል ሸዐብ እብ ለሀ ክምሰል ተህየባ፣ መላርየት እብ 69 ምእታይት ክምሰል ነቅሰት፣ እብ ክታበት እግል ዳወዮቶም ለልትቀደር ሕማማት ክምሰል ተሀወና፣ ሕማም ቲቢ ህዬ እብ 80 ምእታይት ክምሰል ሀጎገ እንደ አሸራ፣ ዲብለ አቅሊም ዱሉይ ለሀላ ዘበናይ አላት ሕክምና አንያብ፣ አካን መርዒት ዓሉቅ፣ ክድመት አልትራሳውንዲ ክምሰልሁመ በረኪና ለተአፈሬ መአሰሰት፣ ዲብለ ገብእ ክዳማት ዐቦት ክምሰል አምጸ ሸርሐ። ዲብ ደንጎበ ዶክቶር አማንኤል፣ ፈዛዐት ወፈሀም መጅተማዕ ዲብ ሰበብ ዐወር ወአግቡይ ዳፍዖቱ እንደ ተሓየሰ፣ ለልትሀየብ ክዳማት እንደ ፈይሐ፣ እግል መዳፍዐት ዐወር እብ እህትማም ክምሰል ትከደመ፣ ወለበርናምጅ እግል ልተላሌ ክምሰልቱ አብርሀ። ነሐምደከ መሐመድ ሪስ መሐመድ። ሐይሳም መተቅብለትና ሐቆለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ። አክባር ካርጅ እብ አሜሪከ ወሩስያ። ርኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን ወርኢስ አሜሪካ ጆ ባይደን ዲብ ወክድ ቅሩብ ህድግ ዱቅሪ እግል ሊደው ክምሰል ቀድሮ ሕኩመት ሩስያ ሸርሐት። በዐል ንሳል ሕኩመት ሩስያ ዮም 19 ማዮ እተ ለአከበዮ ሸርሕ ሰሕፊ፣ ክልኢቶም ሩአሳ ዲብ ምስንዮት ክልኢተን ድወል እትለ ወድወ ህድግ እስትራተጅያይ መባድአን አሀምየት ውቅል ክምሰል ለህዩቡ ሐበራ። ምናተ ለበዐል ንሳል ህድግ ክልኢቶም ለሩአሳ ሚ ዶል ወዲብ አያ ክምሰል ገብእ ለሀበየ ሐብር አለቡ። ርኢስ ባይደን ክምሰል ክፋል ናይላ እተ መጽእ ወሬሕ ጁን ዲብ ድወል ኦሮባ ለወድያ ዝያረቱ ምስል ርኢስ ፑቲን እግል ልትዋጃህ ንየት ክምሰልቡ ቀደም እለ ሻርሕ ዐለ። ርኢስ አሜሪካ ሕኩመቱ ህድግ ክልኢቶም ለሩአሳ እንዴ ኢገብእ፣ ቀደሜሁ ፍንገ ክልኢተን ለድወል ለሀላ ክላፋት እግል ልጭበብ ምስዳራት ዲፕሎማሲ እግል ልትነሰእ ክምሰልቡ፣ ክምሰል ለአምን ለሐብር ጻንሕ ቱ። እብሊ ህዬ፣ ህድግ ክልኢቶም ለሩአሳ ዲብ አጭበቦት ክላፋቶም፣ እት መሳልሕ ጂኦሲያሰት ክሉቅ ለሀላ መትሐዋራር ዐስከሪ ሐል እግል ልርከብ ሰእየት ክምሰል ህሌት እግሎም መሐልሊን ምነዜሆም ጌሞ ህለው። ዲብ ህንድ እተ ሐልፈየ 24 ሳዖታት ሌጠ፣ 4500 ነፈር ኮሮና ቫይረስ እቡ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ናይለ ደውለት ወድሐ። ዲብ ህንድ ቀደም እላ ዲብ ቀበት ሐቴ ምዕል ርኡይ ለኢለምር ዐደድ ስጁል ክምሰል ሀላመ ተአመረ። እብ አሳስ እሊ ዲብ ህንድ እብ ሰበብ ኮሮና ቫይረስ ዐደድ ሞት እብ ዓመት ዝያድ 283,000 ውሱክ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እምበል እሊመ፣ ዲብ ህንድ እተ ሐልፈየ 24 ሳዖታት ሐድ 270,000 ነፈር ክምሰል ሐመው ለአከደ ተቃሪር፣ ዐደድ ሐማይም እብ ዓመት 26 ሚልዮን ባጽሕ ክምሰል ሀላ አፍሀመው። እብ ሰበብ ኮሮና ቫይረስ ለጀሬት ሞት አሜሪካ ዲብ አወላይት ደረጀት ዲብ ትትረከብ፣ ብራዚል ወህንድ ህዬ ካልአይት ወሳልሰይት ደረጀት ጻብጣት ህለያ። እብ ደረጀት ዐለም እብ ዓመት ዐደድ ሐማይም ሐድ 165 ሚልዮን ባጽሕ ዲብ ሀላ፣ ሞት ህዬ ዲብ ዝያድ 3.4 ሚልዮን ወቅልት ህሌት። ሐይሳም መተቅብለትና አክባር እግል ለሐልፈዮም አርእስ አክባር እብ ድግማን። ሜርሐት ድወል ወሕኩማት አስክ ሸዐብ ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድኦ። ውዛረት ረዘቅ በሐር ሐድ ኦሮት ብልዮን ናቅፋ ላከለፈት ብንየት ትሕትየት ሸቄት። ዲብ ግብለት እግል ብንየት መአሰሳት ዓፍየት ዝያድ 173 ሚልዮን ናቅፋ ፈግረ። ሩአሳ አሜሪካ ወሩስያ አስክ ህድግ ወመፋሐማት ሕድ ነትሎ ህለው። ዲብ ህንድ ዲብ ሐልፈየ 24 ሳዖታት ሌጠ 4500 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ሞተው።